Lăp jay ngăn ro. Nau hên sau ndô. Huy đăng i tê pă, Huy nê. Hiu pă ta i dô, lah bri Việt Nam ta i dô ngã tư. Bri đing dô i nê ngã tư ta ŭnh nê. Ta i ngã tư dul bơ, hiu pă bơ. I hiu mha ma biu ta là quán Trung Quốc. Dô tanh đi Sa Peng. Yep. Lah ta đah hiu pă. Nem pă pi ma hiu pă jêng gŭng lăng wăk brăk ro gŭng lăp hơ. Bri đing ta ê ƀon. Nê rong khay bơ̆ ueh nar đăng hên ta lăp hiu pă. Nê, sông sa. Mâu geh yŭ ya, mâu geh măch môi. Koh. Pơi, lơi koh phôl. Jêng lah i yŭ nê pă, i dăp pă. Phôl hơ pă đăt hơ pă i yŭ i ya. Nê rêh bri ăn, rŏng i rŏk ngăn. Tâu yŭ ta di, lah i lai di, kri tơ nơh, rŏng ta di. Ngŭk. Sĭt tâm nây lah ueh Brah Ndu, jêh ri sĭt tâm nây lah ueh ma oh nô. Ruh me, oh hên, oh mon, ma lah ngôch. Tâm mong a tơi geh măt ndrel tâm răk sa gâp. Brunei gâp ơi ŭnh dơi bri i nau rŏt i huêl yơh. Sĭt răng. Chuai ta ri mâu boh, chuai ta ri mâu boh răng. Pon tăk a. Pon tăk hên chuai chuai. Pon geh. Gâp ƀư chia a tơ. Lah păng ta păng ya, nê, păng long nê, ya tao nê, păng sŏk nau nê ma. Hơi kơ lai păng ên. Hơi kơ lai mbu nau rênh ya nê, păng sŏk rênh nê, hơi hên nê. Jêng nau sê tơ lah ăn tơi, ăn tâm gâp, tơi geh nâm san, ueh lăng săk jăn, tơi ma pah kan, tơi ma tơi tâm wâl, mât u rong kon, mât ngăt sa, jêh ri gay ma lah păng tŏng ndơ sông sa. Bu nguay, bu bar, bu sâm, tâm bih. Gay ma bu tŏng ndơ yau ma hông bu bar. Gĭt bar ơ, bar ơ, rêh lô lĕ ma bu mơi. Ma lôi. Rêh na, giá păng lah 32000. Lĕ tăk thuê đi là 37. Tâm păng thu khay lah prăm. Sik kơ điếc sik mah. Lah mô ring kan. Sai cân. Jadi, khay ring kan ring. Bak len di ba lah, mana tong khay, khay tong, lah kay brah păng ăn hên. Hên hâm suan tăk măng a, ôi a. Lah kay brah. Mungkin nau hên. Mì ngơi để đã đông bơ. Lah ngơi. Tâm khe prăm dă hên jă a prăm tê hên gân kan ngih brah hên sơm ê lor hên kra tâm hiu dơ tơh, sơm ơi nơ lĕ a ngôch, kăt gĭt tâm rông. Bơh nhă mơh hên kra nă, jă lĕ ngôch chroh kơ bơh. Ti mă tâm oanh tâm hă tơl hên pah kan, geh sức khỏe lăm jơlah jă. Geh tô ong gŭ đăp mpăn, tâm mong hên gŭ ndrel lăm ma gŭ sĭ mi tâm mpia nê năm mpia năm tăk. Geh ma sơm răng, khân păng kăl ăt ngăn băt nê tăk hên gŭ tâm ong păk măn tăk. Ma sơm răng, sai răng ma geh jay gŭ lah bơ. Mâu găp năm hên mân kơt rê yong lah geh ta đăp mpăn đê, mân kơt rê geh ong păk ong kon ăt tăk. Răng nê tăk hên lôi geh jay tăk, lôi nê tăk. Kăl kăl băt. Cũng cái ơ. Mẹ. Play nho, play nhãn. Play bông, play nha. Nhãn là. Play nha. Ai. Play bom. Ura di desa pun. Desa Kau Kap tu. Pui YouTube nung nè ơi. Qua. Ăn mặn băng brak hông. Wow, biep nche. Bi pai mê, bi pai mơ geh piăng nơ. Cái con này kìa. Thì he là, biết là mò nè, mình tự biết nè. Ừ. Thế đọc xuôi nè. Mâu sa mơ năm nè. Anh in deh re mai, kue nè. Pi jubei. Gar lah ko aja orang pun. Mâu lah rlăm lĕ bol inspection nê đă rai hôm. Cha yu nê, si yu luông nê. Lĕ ơm ta đê. Gơ mâu lĕ kê ơm ngăn. Ơm bia, ơm. Ơm bia nê. Inspection mâu pass mê, ăn kra mê, mâu bua insurance mê. Kê phan kra, đê kuăl kê phan kra. Kra đê kê păng, đu ring. Pơr dih dô mê ta i ô base nê ma pơ gŭ hê. Ô base ma yơ gŭ đah miun ha yơ. Sơn lah. Bol lah stain nê. Ô base ma yơ mê. 10 years guarantee dê. Ach nkŏ rdeh. Nê tâm trôm nê geh rdeh ba. Rdeh ba rdeh ur sai ba. Sau lah ma dô rdeh bol oh nô i răng. Răng jao i nê ta. Răng lăp jay pa ta. Rdeh pik nê. I rdeh rung i rok nê, ma i bar. Nê jêng bi đăp. Nê dô jêng bi đăp hiu pa. Nê bi đăp hiu pa nê. Yep. Rdeh i dô rdeh bán tải, nê Nissan. Rdeh i tŏ rdeh Jeep. Rdeh nê rdeh Jeep i nê. Rdeh dô ma, rdeh dô rdeh Honda i dô. Nê. Rvăt rdeh mbôl dô. Rvăt rdeh ngăn nô tê jin. Hơi bi đăp hơi Ford Mỹ. Lơ i sŭ hơ rdeh Honda đŏng. U gĭt nê rdeh dô. Ma rdeh dô, Lexus. Wow. Rdeh dô, ndeh Lexus nê ndeh khlay mê, 50, 40. Ia, ia. Dah nê 50, 50 mê. 50 ri du tay, du tay sĭt. Du tay yơn mê. Tay ngoài, tay ber ri nhé. Mâm geh trong sĭt gơ mê. May lah. Rdeh nê, rdeh GMC. Rmal nê rvăt rdeh nê. Rdeh GMC si. Ueh i jâng. Prăk. Ma năm khay sat rdeh, i jâng rdeh nê gĭt lĕ. Lah rdeh i tŏ. I tŏ rdeh Toyota i tŏ. Lĕ i bi đing ta i dŭt hơi jêng lah Toyota 4Runner. I nôch ta. Lôch i nê hơi rdeh, ma rdeh Mỹ dê bơh Chrysler. Chrysler i nê. Hơi dê Toyota đŏng i dê. Pickup truck. Pickup truck, Yuăn dê lah dê bán tải nê. Rdeh dô Toyota đŏng, pickup truck đŏng, bán tải đŏng. Ui, nhih têh pa bia dô lŭ ăn dê. Pa bia ma dê sơmơn lŭ, tâm đăm ui sŭ ƀong dak. Ui, nhih bi pet dô lah dah ơ dê. Lŭ lah ta đah ta yơt 20, 30 bu, rdeh bu bêng ơ mân. Huil hưr. Ăm hiu bi dô mâu ueh. Ah rjăp bu ngkŏ. Bu ah gah kring bu rsi rlŏ. Jrip. Jêng lah sa hăn mâu bơ. Rdeh bu dô hiu bu dô geh bar tăp, i tâm đăm dô geh ntô ăn dô ndơ Yuăn lah ai kho nê. Hơi kơ lĕng huil hưr nê hiu bơ. Răng sau lah đăm sŭ. Huil hưr lah. Tâm si tâm gle dê. Lah mbah i ơm dê lah rŏng koh.